Mara chô liata dawhlazy ama tao, adona ama tao, Min Aung Hlaing pheisaih eima do, a tah ma ko, a châna liata cha khâ dei ma phei ta ko. A châna liata cha khâ dei ma phei ta kha. Chô ta, ki am huna da von da, thati. Na vaw chei ni kha chô ta, vaw ri khen ta. Number one liata, a za he ka cha, CNDF ko, Mara ri ta vaw ri. Ama cha pa chim pia hlu pi ong. Vaw sung sa, vaw sung sa ta dawk khao no ta, i kha ta ma la ne ki, a dawk khao no ta, pa ta ta vaw ri. Cha ton ta, a ta ko pung o, ko cha ru. Dawhlazy ama vaw tao pa ta, ko pung o, dawhlazy vaw tao pa ta. Cha dawhlazy ama vaw tao chô liata, keimo Mara mo chô liata, phupa pha nei ama aw va ta. Cha phupa pha nei ama aw chô liata, atanoh, atanoh keimo Mara mo chô to ta, za he ri ko. Keimo Mara to ta, do thang u chô lia man hi. Rai ka ta sune pa am hi thi, a cha thi hre le hi zo ta ta. Am ne, za kha nei ta, za cha nei nei za kha vaw ri. Cha a ro hla ta atanoh liata. Atanoh Mara chô to ta. A hala khina ama tlao. Kha, Mara chô to ta. Salai Chiu Ma am hnei la to ta, keimo cha Min Aung Hlaing a do ma pi a tah va no na ama chai ta ta, a hlu tu a sa ri na ta. Cha a sa ri va chô la ta nei le ta. Min Aung Hlaing pheisaih ta, soi nei o pa ta ta nei khi tlao la. Cha nei ya. A nam phu ta ba hi. Keimo Mara mo chu, keimo Mara mo chu le ta. Kei, Peter Thang ne, ama u no, bi la khei, kha ra nam phu, kha ra ma phu. Salai Chiu Ma am hnei la nei to to vaw ri vaw ri na ta. Min Aung Hlaing pheisaih a do vi cha vi ya. AA le ta ting ta ke ta, AA ta ting ta pi i ta. Le tu ta chare, a pa do sa va kha a cha va ta. A mei policy ta, a mei ma pi na ta Min Aung Hlaing a do vi ya ta ta ka. Atanoh a tlai ma tlai le mei ta va. Number one, CNO, CNDF ta, Min Aung Hlaing pheisaih no ta, Delhi le ta ma to. CB chô le ta cha ba, ka ve le ri ta ri yo. Cha ba ta atanoh, keimo Mara mo chô to ta, CB chô le ta a ro ba, Mara mo. Phupa pha kha no, atanoh Min Aung Hlaing ta, soi nei o pa ta, atanoh. Kha khim nam phu ti hi. Kha khim nam phu ti hi. Cha ma, nama phu na su nama, nama pa nei ko, me, nam phu na ba. Atanoh, hi la le ta pheisaih, Mara rai ka a cha ba, pheisaih a cha mai ko. A Mara hi ta tung va ta. Nei chi le, nei tli le ta nama thi ra va ta ri khei cha. Keimo Vera la le ta, a aw pa. Mara pho cha, Min Aung Hlaing ro ri na a le na va ta. Cha cha cha. Chimpi nei le ta khei le va ta ta nei eima do. Min Aung Hlaing pheisaih cha eima do, eima do ha ta ta he. A thi va za hlu pi ma aw, ku po ka hle le ta a aw va hlu pi ma aw. Cha po ka hle le ta hlu pi aw va ta. Atanoh Min Aung Hlaing pheisaih eima do va ta va ta. Mara CDF cha phing la. Atanoh chai kha, kham hat apan hai li va, hi la le ta hai, do vi ta, hai hi ta, aw nga la ta, aw lai le ta bi a ri nga la va, zai i cha ta, atanoh le ta, phupa pha kha le ta di cha ta, Cha Mara chô le ko pa nge se i cha ta, cha Mara chô le nam ko pa nge se cha, atanoh mi aw Salai Chiu Ma ki ma ta, Min Aung Hlaing do vi chi cha ta in ta, atanoh eima do ne ti cha ta, kha, ama u no bi la khen ta, Peter Thang kha ra ma phu ta, Min Aung Hlaing pheisaih o, ta, bi ri khei o pa ta ta, kha ra ma phu. Cha cha cha, na mei u ti ve ve la no zo ta. Na vaw chô te ve. Na ma khei ke. Kha ra ma phu. Cha ma. Keimo cha, a pho pi a va pi. Chimpi nei cha ta, te sa si si te ta ma aw. An hei, Mara ri, che va ta. Na mei cha, a hi la no cha, te sa pho, pho pi a. Me le ku te pa ri pa tu, atanoh, a ri va chô le, na ma tlu ma tlu li ma. Na ma ri va chô le ta, na ma phi ma. Salai Chiu Ma a ri va chô le ta, phi ma phi li ma. Pachâ te a. A ke ve a bu ke le ri ta ri yo. Number one le ta CNDF no ta, CNO ta, Min Aung Hlaing pheisaih ta, Delhi la ma to, za kha nei. Atanoh, CB chô to ta, keimo Mara mo mo ro ta to nei, kha ra ma, am pho ve hi. Keimo zam phia thai Mara mo, Mara mo na thing la ko. Min Aung Hlaing pheisaih ta. A rao na to o pa ta. Ni chia zi le o pa ta ta nam phi la hi. Ta hau ra thli ye, za tene. A za bo ri to ko. Ama u no ba, am no po ta ma bu cha ba, do thang o chu le ta. Min Aung Hlaing pheisaih cha. Invite sa a cha pa cha na pi tu ba, do thang o chu le na always ti ko. Keimo Mara ra chu le ta ko tlo ki se le hi zo ta, a bo ri to ko. Cha a bo ri cha ta nei le ta. Min Aung Hlaing pheisaih ta. Bi ri khei o pa ta ta, a zu, am thing la hi za. Cha zau de Mara mo, Mara mo chau fo mo ko ta. Atanoh do lai si ama tu na ma tu ma. Salai Chiu Ma ta ki sa ri seng la, sa ri seng la. Ta sa ka li sa da, nei ki ka live a bo ri, a ri pre. Sa ri chi ba, YouTube le ka mo te ba. Min Aung Hlaing pheisaih a du vi chi ye cha ta ing lai, a ta nei pi kha ma pu. Pa cha te ba. Chai ka cha ma, CNN cha Mara râh zâ ngeih TV, chu kha ba ngi na keimo na au pi chu kha ba ngi nam ta. A ta nei mo te ba. A ba po pia. A hau ve. Te san hi ba. Chinpine chhôh ta CNN pheisaih ma hi sa te. Ve ra chô pi lu le ta. A pho sha. Su tu ma o hi. Keimo ta Min Aung Hlaing am pa za thai khai, am thi su khai, Min Aung Hlaing pheisaih ma ko, am thi su khai, am ta khai ne cha ve. Chinpine chhôh liata, nâmo te ta, o ba ta ve ta ta. Wa ho ki ta, independent am ho na ra ta la. Wa ho ki ta, independent am ho ti na ra ta. Chinpine chhôh liata, mi thia cha bo ta, Min Aung Hlaing ma du la cha le zo. Cha cha, wa ho ki ta, wa ho ki ta, a na mi Chinpine cha, nam cha sho mi ta sho ya ta, nam cha aru nam palo aru. Ta am palo cha ra sa la. Ke, na mi ta ta o ba ta ve ta ta, wa ho ta Chinpine, mi a pi re ta la, independent la ma khai ki mai. Cha cha a hau tu ma ta a pa hlau nam khai me khai lie. Ki me ta, ki me a pa hlau ta, hung ka ta a khai li, a hau ma o lang pe. A ta nei mo te ba. Ma la nei mo ve mo vo. Hi la le ta, nâmo cha ri ha. Nâmo kho sa zu wa ta. MTC, MDF o no. U chi ve la na ta, nam phi a ta, hi Min Aung Hlaing pheisaih ta. Bai ko la nam phi. Ne, a pa ru ta nam hai ne. A pa ru ta tam hai tu ka tin nei ta ma ta. A ngo tho bi ta pa hai de ba. Ma ta dai long wa hi. A pa ru ta tam hai tu hi. A knu ka tin nei ra ta ma ta. Cha zo kha thi bi hi. A kha sa ta thlen nei thla thung na kha hi. A ma thi ku hi. A ta nei za ta nei tu ma ta nam phi le ta, um ta pa thai ku hi. Min Aung Hlaing pheisaih ta bai ko la nam zu. A ta o ba ta. Pi ta tha le ta. Chi bi chon. Nam zu hi. Phalam chhôh liata no tha ka ba o cha ta i ko. Mara chhôh liata do thang o chu dia man hiam tre hi. Democracy a khei bo, a khei ba. Mara chhôh liata do tha sa sa man hi. Do tha sa sa kha ma to. Zepi Mara sa sa rai se bi. Be ra po u lu ta la rai se do, do tha sa sa. Chinpine cha lu ta rai se. Do thang u chu nya mai te ve, Mara cha invite sa. Na mai ho bo le hi Mara. Mara râh, ki mai te na ma u na ta khai vang le. Ki mai cha Mara râh hi, ki mai te ta ma u vo ma khai. Cha ki mai te ta ma u thi na ra o pa ta cha. Ve ra chom pan hi a ho. Ve ra chhôh liata. Ki mai Chinpine chhôh liata. Chin State liata. Ki mai te ta. Independent ma ho, ma ho ho. Wa ho ki ta ma au ra ho. Cha ta ma pa chin wa ta. Tu za pha ka pi. Pa khe ma pa hlo li ta ma thi su kha te na cha ma, ma du cha ve. Ke, Min Aung Hlaing pheisaih ta a zu te ve. I ma ta wo. Na mai ne ma khai ve te kha, na mai te ta tu ba te ve ta. No mi a pi re von ta. Cha mai se a tu re ka ta nei ma hu wa ta hi. Cha cha la. Ki mai te ta. Chinpine se ki mai te ta. A me phi thai na ro ba ta ta. A me, bi a me ring la vo ta, ma du nga la ba ta su. A ta nei. Ma la ha nei vo, za kha nei te bo le le ta. Mara mei ma ta, vo tlo shua nei vo ton ta. Ro ve, nei za kha ma ro ve. A ta nei le ta, beng ko le ta, Min Aung Hlaing pheisaih. A du, Min Aung Hlaing pheisaih ta. Bi ri khe o ba ta, a ta nei le ta. Mara mei ma pa ri. Ke, hi la ta MTC, MDF pheisaih mai ko, supporting a cham mai ko, ke na me za. nei zy pahno liata, a mu va pa, chapu to a pao ta, a pao cha khao sang la ho va. I pao hi a dei ma dei li ma, a ru ma, a sai ma, a chu ma chu li ma ta va. Pahno liata, a mu va, chapu to a pao ho ta pao sang la. Nama supporting no ta. Mai te ve. Nama pheisaih no mai te ve. Nang e chi chong ma. Pa khazia ma Min Aung Hlaing pheisaih le ta. Ti nama le. Khazia bi chi ma ku phi tla tle li ta ma. Pachâ le Mara pho hi. Pachâ tu ya. Atanoh cha. Mi aw lai pheisaih pan hi la cha ma phio ta CDF Mara ta pachâ. Chin pi nei chô le cha, CB a châ li mai ko ta ma pachâ, CB chai kha cha. Mi aw lai ma do sa hra. Pachâ ta ba. Cha ba ta la Mara mai ki mai ama va chi na cha ta hi. Ama va a chi, a chi chai no cha. A fei va pa nei man hi va hi ta. A fei va pa nei man hi va hi ta. Mi aw lai invite sa. Pachâna a pi tu va pakha na ta. Vera pu pi le ta ra a se va democracy a khei va pakha Mara mai tam ni. Cha pa nei man hi va ta ta nei. Phu pa fa nei ta ma kai va ta. Cha fa nei va le ta ama pa mu thai li na va cha. A fei va Mara chu le ta pa nei man hi. Do thang chu nia kha rai ma se. MTC MDF support mai ko pa nei te ve. Do thang chi na cha. Mi aw lai pheisaih pachâna a pi tu va. Do tha sa sa. CDF su panai te ve. MDF su panai te ve. Kha pa ho le ta ma do tha sa sa a du. Vera chau le ta ra a se. Ki mai na mo, ki ma cha vera chap a do ko no to pa cha to sa la. Ki mai cha. Ama Chin pi nei chô le ta, Chin ra le ta ma mai ho ra cha. Atanoh US a pha Australia, New Zealand, Europe a pha mai ko. Europe citizen hi cha ta. Cha Europe citizen hi kha. Example ta. US le citizen hi cha ta. US ka a ra na to ma. Na ra cha vi, na ra cha. Chin state cha. Na khi cha. Mara chô le ta, Mara ra chô le ta. Kha state chô le na aw, Chin state chô le ta na aw. Cha Chin state chô le ta, kha ho chau pho ma na cha Mara chau pho. Atanoh cha. US ke a ra na cha te thi nga nga ta na du nga ma. A ra na cha na to thi nga nga na du ma. Atanoh US le ta case fa kan hi phei phei li va fa ka tu tu. Cha phei phei li va fa ka na tu tu ta cha. Tho cha pa the ke, cha pa the ya ta ko ne. A bu ke cha. Na ra la la cham ku. A ra na te ke cha kha US ra le to ta kha la na pu o. Na ra a cha li va ta, na ra la cham an chong pu. Atanoh Chin state chô le ta, Chin chong pho cha me pi na te nga la bi hi. Kha to ta na kha la na pu o, Chin to kha la na pu o. Chin state to ta kha la na pu o. Na khi na ra to kha la na pu o. Pachâ thai. Cha ba cha atanoh le, Chin pi nei chô le cha, ki mai Chin state chô le cha, hu ka ta ta mi aw lai du le. Am do ko no ta independent hu thi na ra ta, atanoh mi aw lai pheisaih, am ta phi nga la va sai. Ma du nga la va sai. Na mai cha zu ta ta, atanoh me, ma la zu te va. Mi aw lai pheisaih. Bi ro na nam zan hi ko. Nam zan hi. Ma la ne kha bi ma ku pu ve hi. News ta vor ri ve hi. Na ma mai am vor ri ba o. Malaysia le MTC MDF a support no cho. A pachâna na va thai de ba. A dei va he a chang va ta. A khei a pa phung va ta. A ma chi va i ma pa va hi. I ma pa, a ma pa, a ma te va i ma pa nei ke cha. A pa li na ra la pi cha dai re ta phi ra va. Atanoh na ma, na personality cha he la. Mi aw lai pheisaih na khai ma. Na du khai ma te la. I du khai, khai ma na mi aw lai pheisaih khai ma na. Ke, Mara ma na khai ve ma. Zu to ve, Mara to phun chau ta Mara to. Chin pi nei chun na aw ma ta, kha va ho kim na khai ve o. Chin ram na khai ve ma. Kha ho ma le. Ama cha na va kha ti ne ma li ve. Ma hai ta ve. Cha ba ta ta nei le ta. A bo ri khi cha cha cha. Za cha nei bo le ta ta mi aw lai. No ta. Sene pa CNO, CNDF ta man hi ba ta. Phoisi to ta pa kha ta a zan hi va ta. Ki mai Mara chu to ta a va aw ro le hi zo. Cha a va aw ro va cha. Do thang u chu ne ta bi a khau thi le hi zo ta bi a za ri ta. A za ri ta bo le ta a va kha nei ta ri. A ri to ta a ne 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 thung na pha nei. Kha. Peter thâ na, Mara chô, bie la khei na kha ra ma mphu. Mai te ve, mi aw lai pheisaih. No ta bie a ro o pa ta. Pachâ te ve, ze a re no pu sa tam phi bai. No pu a cha mai ko na ma so te MTC MDF pheisaih le au ve. A hau re ku cha ta ma nam am am ha bao. Kha bo ho cha ta ma am ha bao. A hau ei sa o ba ta ma am phi o. A hau ei ma pra yo mai te ve. A hau ei ma sa o, a hau lu ma thu o. Ti mai cha, a ma ra chu le ta, a ma ra chu le ta. Tu o pa hlu tu ma ta ma le ra la phi thai re sa le pi. A rai nu no ta. Chi se te chu le ta, chi se te chu le ta, a du o pa ta phi sai. Hlu pi mi na. A ma rai shi ta hlu pi o na. A ma ra a tla then ti li ke cha ka ta ma. Mei, chi phe no, a phe no la ra cha, pa tla o. Pachâ te ve. Hi tlu na bie a ma ri vo da. Am vo ri he. Pachâ na zo cha pi tu zo cha so rom pi. A ma pa lo o da, a mei a dei tu ka ma ri va. A chia da phu pa thlin na dai ti, a phu ne. Pachâ te ve. O ti ya na ta. Mandali zo, Chawpe zo ti cha. A ti a thina cha a lo cha o ti be le a lo sar ro ta. A ti be le a lo sar ro ta. A vo ki ton ta la na. Ti le ta man hei ho ka ta. Ti le ta la. O a cha von ta. Mandali a cha va, Chawpe a cha va. Cha ti le ta la a na nai. A ti cha za thei ka la ro ta. A ra ka la ro ta. A lo ne. A ta do thai ji tu ba ta, do thai ji ama tu ne ta ro ta, phi ro ta, a cha ne le cha, kha. Ti le ta ne man hei ya, o ti an ta, Mandali ti an ta, o ti cha. A vo ki ton ta, ti cha lo ta, a vo ki ton ta, ti le ta la, a na nai. Chawpe cha, ti chu le ta, phi ba la ta, ti chu le ta, phi, o ta direct phi phi. Cha cha ta ne le, do thai ji tu ka la ba ta, cha do thai ji tu ka cha, ama tu ne, ama tu ne ta, a cha ne le cha kha. Amu no, bie la khian ta, Peter thâ, bai ko la ma zu ba. Ni o la phi sai, ma tau ba. A ta nei, vo phi ba ba ta, a hau ve. A tu an ta si cha ka, ka le an hei ba hi. Ama u na chi pi ne cha ta, a pho pi an then tu ba cha, CNO, CNDF na u ti ve la no pa ko ko. David, a cha ko. Pachâ te ve. Cha, chô cha, a ta nei Chawpe an ta, Mandali a ti zo. Chawpe ti, ta china cha le ba kha. Pachâ te ve. A pa reu ta tam hei te, Mara, Mara che. Pan hei vi chi, online le ri chi ka nam pan hei a via, nam kai chi khau, chu kha ba ngi na. Nam pan hei vo ka cha sala chi man chala sa na tu ta ve. Na vo chai te. A chi sung pi ta bie ri re cha li vo ta. A chi sung pi ta a khome re cha. O na, a na khai na da, na nam hau na da cha. Ki am hau na da hi ya cha hi te ta. A ta nei, am vo ri ti le ta. Na cha ta, o cha thi khe ma. O vo cha hre ma, o. A chi zo hi a deliver, okay ma. Hi a support vi chô le ta. A deliver, a support ro thone ta ka. A pan hei re ta. Cha cha ma pan hei ho. Cha li khe cha, ki mei phim phim khe cha. Za he ri khong, mei chu vo na mei chu cha ma chu u ta mei phi lai ta chu hua, tre vo ta lo ka, ma su. Ma zo the chu hu la, ti li lam the. Cha mei chu va chu le ta mei a pa di va, mei am ho va, ama ho. A ta na mei te ve, mei chu la nom phi ka hi. Mara mei. A mei chu na la phi sa ta, a mei a chu po u thi ve po ta, mei chu na la la pi ta chi phi ki, cha hua tle, chi tle khe be, a chi tle ki hi. Cha chu le cha a ta ne ta, mei chu na le la la na ma au le hi zo. Mei chu na ba la pi le ma si le hi zo ta, a vo ring la, a vo ka ling la ka cha. Cha cha vo ring la ba ta nei le hi, ma tlo hi. Ra sei le ta, au ba MTC MDF a supporting a cha mai ko zo ta, pachâ te ve, na support ve hi. A chô le ta kha ma hi ma a tlo ta pan hei le ta. MTC MDF support dei tu va pa hlu chu khau lai the. Khese nu tu va pa hlu chu khau lai the, va se lai the. Mani va ma lai the. Phi vo lai the. A ta ka hi kha va le ta ma phi. Ti na thi su tu ra va ma cha ma. Ta va. Pachâ le. A chô kha, a khi a ra, a ke tu va. Mi thi khau na a bu si ya ta. Pan hei le. MTC MDF a bo lo pu tu ta phi cha khau, va thi cha khau. Khese na va tu ta va tu cha khau. Pu va tu ta be ni cha kha va bo cha kha. A zo pa ra se ta se cha kha. Thi bo cha kha la, bo cha kha la. Thi na si ma cha ma. Tla na ba si ma cha ma ta ma pa hei, pa hei lie, bo cha kha. Cha cha ma rai. Pa thi na dai ti, pa. Hei de bo ta hei de li ba, pa thi na dai ti, pa. Ma ra fo. MTC, MDF ta, Pharisee tu, hresa, hresa cha hri, phi e chi, he na mi vata kam hau chi, na hrena se va va ka ta, ta kam hau ve ta, cha hrena se va va cha, support na pi va fa ka cha ro ta, cha support na pi na va cha, a hau ve. Kha mai phe ma ku ku o, kha va mai phe ka ma ta phi na ku o, kha va mai phe ki ma thi sai pa le no. Zam pa cha ho. Cha vata sila ta, Dawhaji a tu ba, Dawhaji na tu, Min Aung Hlaing pi sai na, ai du a tu ba pi sai, ama au ke cha. Te sa si si. Te sa ni vata. Ma au ra cha. Ki me ta, ki me thu sa ma pi ra cha. A ta nei le ta, CB cho le ta, phu MTC, MDF no an ta. Hila no, CNO ho ta, ama au li ra ba ji chi. Cha cha kha ba, amai cha kha ma ma aw nam ti hio. Bo ri chi ngi zeng ngi khi ta be. CNO cha Min Aung Hlaing pi sen ta, bi ru nam ama to. Mai cha tu be. Bi ru o pa ta, de thi la ma to. Ki mai ma ra mai ma pa hlu ma chu kha ba na ngi nam to. A ta ne ki la pi nam pi a ta hi. A ta ne ma phu hi. Ama to Min Aung Hlaing pi sen ta, bi ama ri ro hi. Na sa po ba kha mai de. Na sa po ba kha mai de. Cha cha, a bong da sai. A sai, pa thli ra ha. Tu an ta mi cha pa thli ra ha. Chau pe ti an ta o ti cha pa thli ra ha. Pa cha te ve. Cha ba cha ta, pa che na, pa che na ta, ri ba. Pa che na, pa cha ba, pa cha ba ro. Cha vata ma tu ba ma support bi chi, kha ba ding phei le ta ma support. Kha ba ho ki ma ma support ta ba ma ra mai pa nei. Za cha nei ki cha ri ko. Ki cha na ngai ji le se u sa ba na. Hi America se u sa ba na fa ka ma ta, pa lo le zong fa ka ma, au vi na te. Na pa lo au vi na te na hei cha li cha ta, na cha li ne te. Hei ma a ru che ma dai mo te, na pa hei to ka ta. A ta ne, cha cho le cha ta, na ngai ji le ta, au au te pa hei te. Kham vata ma. Phei ma ke, kha vata phei ma ke. Russia, Iraq, Israel, US, ama ku ba ta, ta nei la ta. A do, a ro na, au li ba ta. Ama du na, adu na, au ba ta, ta nei phei ma ke. Cha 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 na ma zo ka, na ngi ji chu le na au ra. Na panhei a ho, na thi na ra. Na mai phei ko na panhei a ho. A ta nei a fe thai ta, a khian ta, a ra ta, a mai phei ko, a panhei li von ta, a ri thai li ba chau fo cha. A ri thai li va, a chei thai li va, chau fo cha, chau fo to o tla cha vi am ta. A ta nei ki ma Norway le ta on ta, Norway citizen a phi o ta nei ta, Norway ko i chu. Norway ko a chu, a chu ta Norway ko a panhei. Cha a panhei to on cha. Citizen so ne ta na bu che. Norway ra cho panhei. Kha ma cha, kha ma, kha ho ki ma nga ta, kha ho ki ma nga ba. Kha ho ki ma tu nga ta, kha ho ma tu nga ba, panhei. E chau vata, a chau khai vata panhei. A ta nei, na ma, na ma nau, na ma po za, na mai phei ko, na panhei ma, kha ho ki ma Min Aung Hlaing pi sa du ta, kha ho ki ma a du li va cha ta, na mai phei ko na hei ma. Na mai phei ko, a panhei le cha, chau fo. To o tla, cha vi yam ta. A phei scientist no tam sa pai, a ma ri va. Na mai phei ko, na ra ko, na panhei li va cha ke cha. Tua bi. Bodoh apalagi belum mati. Bodoh apalagi belum mati. Na panhei na ra ma, na panhei lia cha ka cha. Na sai la ta na thi phu ve. A ri khe cha kha ve. Chau fo cha ta cha na a panhei, am cha na a panhei li chau fo cha a mu mo da lu. Cha cha chu. Cha ma cha mau la ha nei. Kha ding phei ma phu la. Mara me news le ta mia ri ba yo. Mara me a me a me te a me no ta. Ama za tau e te. Mia vo ri ba yo. Min Aung Hlaing pi se ne Mara me te ma za tau re ta ma ri ba. Ma la me te ve. Za he be le kha. CNO, CDF, CNDF no ta. Te thi le ta. David, CNO president po ta, a za tau i ta. CB chô za ta, vaw reina ta Mara rei ta, Mawlana Mara mei vaw phuba ro le, zao ta vaw reina, cha vaw rei ta ta nei lam phuba. Cha tli ma cha tli le. Sama ta, am support he, Min Aung Hlaing pi sai, adu li no ma, ma support ma, Min Aung Hlaing pi sai, adu ma, ma support. CDF Mara, Chin le ko si le ta, pa zo mai ko, no so ma pi, si ho ta om pi, si ho ta ling ya wing so pi, cylinder ho ma pi, ling ya wing pi, te san hi te ma ta, am pi san no, mia phu chi va, pa cha mo ta, te san hi ta, she la ma ho, na ria chi chi o, na pa le a cha nei zo o, cha po, cha no, fu ta ma, ra za ta ma pi, flag am pa tu, bi ma ka, cha po, am bi ka na cha ma zi ho, ma to ra ho, ki ma zo cho, bi i ka na ho, pi ho. Ama râh chata hreikei ka la hi, a chô u hi hreikei ka la hi te kha, a chhana